राम राम दोस्तो, केह् हाल चाल ऐ तुंʼदा सारें दा? इक्खियै तुस सारे नरोए होगो, सत्य साने होगो। जिंदगी दियां ना अज्ज किश यादां ना ताजियां लग्गियां करन। एह् तुस दिक्खा करदे ओ सामनै गौरमेंट हाई स्कूल खैरल। एह् स्कूल निं ऐ, एह् साढ़े वास्तै सब कुछ ऐ। इस स्कूल दे बिच ना अस पढ़े दे आं, में पढ़े दा आं। मते गै चिरै बाद इस स्कूल बिच आया ते तुसेंगी दसगे एह् साढ़ा स्कूल, मतलब जित्थै अस पढ़दे हे। मते सारे मित्तर दोस्त हे, स्कूल पढ़दे हे। हून ते इत्थै मती सारी चेंजिंग होई गेदी ऐ। पैह्लें एह् रस्ता नहा होंदा, पैह्लें ओह् में तुसेंगी दस्सी ओड़ना। पैह्लें जेह्कड़ा रस्ता होंदा हा, इत्थुआं रस्ता ढलियै जंदे हे अस सामनै थल्लै। ओह् तुस सामनै स्कूल दिक्खा करदे ओ, ओह् जेह्ड़ा तुस सामनै कमरा दिक्खा करदे ओ ना, उस कमरे च अस बौंह्दे हे। ओह् नाइन्थ टैन्थ आह्लें दा कमरा होंदा हा। अम्बा दा बूह्टा उʼऐ नेहा अज्ज बी, बिच्च इत्थै खड्ड बगदी ही, एह् बी ऐ ही। मतलब एह् जेह्कड़ा गेट ऐ, एह् बाद बिच लग्गे दा ऐ, जेल्लै अस इत्थुआं टैन्थ पास करियै गे हे। हून इत्थै नमीं बिल्डिंग दा कम्म लग्गे दा ऐ। एह् तुस सामनै दिक्खा करदे ओ, मतलब एह् स्कूल दिक्खेआ ना, स्कूल दिक्खियै मतियां सारियां जेह्कड़ियां परानियां यादां जेह्ड़ियां हैन, ओह् ताज़ा होई गेइयां न। एह् तुस सामनै दिक्खा करदे ओ, सामनै पार दिक्खा करदे ओ, एह् हून नमीं बिल्डिंग बनी ऐ। पैह्लें एह् बी नेईं होंदी। पूरा लाका जेह्कड़ा होंदा हा, इʼयां थोह्ड़ा जाड़ जंगल होंदा हा, है ना, ते हून इत्थै चार दवारी बी होई गेई ऐ। ते कन्नो कन्नी हून जेह्ड़ा रस्ता ऐ, हून इत्थुआं ढलियै बी जाने आह्ला रस्ता ऐ। दूई गल्ल करचै, दूआ रस्ता एह् बी ऐ ढलियै जाने आस्तै। जन्ने आं अस, दस्सने आं तुसेंगी अपना स्कूल पराना। मतलब एह् स्कूल दे बिच ना में छेमीं क्लास थमां लेइयै 10मीं क्लास तक में इत्थै पढ़ेआ। फ्ही ओह्दे बाद हाई सकैंडरी स्कूल रियासी गेड़ी। एह् स्कूल ऐ, हून तुसेंगी अग्गें तक्कर दसगा, दस्सने दा प्रयास करगा। एह् हून जेह्कड़ा ग्राउंड ऐ, एह् हून बनेआ। पैह्लें एह् ग्राउंड नेहा होंदा ते ना होंदी ही इत्थै चार दवारी। ओह् सामनै जेह्ड़ा तुस बाथरूम दिक्खा करदे ओ, एह् बी हून बने दा। एह् पूरी जेह्कड़ी बिल्डिंग ऐ ना, एह् हून बनी ऐ। पैह्लें इत्थै इक जां दो गै कमरा होंदा हा, जेह्दे बिच पंजमीं ते छेमीं क्लास आह्ले जागत पढ़दे हे, बौंह्दे हे। एह् हून मतलब पैह्लें इत्थै थोह्ड़ा इʼयां जाड़ जंगल बड़ा होंदा हा। एह् जेह्ड़ा पिच्छे सामनै, हून तुसेंगी अज्ज में पूरा इत्थुआं दा ना ऐक्सप्लोर करने दी पूरी कोशश करगा, तुसेंगी दस्सगा तुसेंगी। ओह् सामनै तुस दिक्खा करदे ओ ना, ओह् दफ्तर, ओह् आफिस होंदा हा। नाइन्थ टैन्थ दे जेह्ड़े बच्चे ऐ, उत्थै पढ़दे हे, है ना। ते बिच इत्थै बी पढ़दे हे। हून एह् लौह्का हारा ग्राउंड, पैह्लें एह् ग्राउंड ऐ हा, मगर उन्ना खास ग्राउंड नेहा। मतलब अज्ज ना, मतलब एह् स्कूल दिक्खियै ना, मतलब मता गै जैदा सकून थ्होई गेआ। बड़े चिरै बाद, कोई 10-15 साल्लें बाद ना, अज्ज इस स्कूल दे बिच में फराटी लाई ऐ। फराटी लाइयै ना, अज्ज ओह् जेह्ड़ियां परानियां यादां ना जेह्कड़ियां, ओह् चेता होई गेइयां न। मतलब एह् इत्थै पैह्लें इʼयां रानी अस जंदे हे। एह् अज्ज बी बोह्ड़ी दा बूह्टा उʼआं गै। एह् बोह्ड़ी दा बूह्टा, एह् पराना रस्ता, एह् परानियां यादां अज्ज बी हैन जुड़ी दियां। इत्थै तक्कर जेह्ड़ा ऐ स्कूल होंदा हा। ओह्दे बाद जेह्ड़ा तुस थल्लै दिक्खा करदे ओ ना, उत्थुआं अस जंदे हे लंघियै। इस बोह्ड़ी दे बूह्टे हेठ अस बड़ा जैदा बौंह्दे हे, इन्ना जैदा बौंह्दे हे ना। हून एह् रस्ता जेह्कड़ा ऐ ना, एह् रस्ता कदें जिंदगी बिच निं भुल्ली सकदा ऐ। इत्थै इक लौह्की हारी हट्टी होंदी ही, अस हट्टी जंदे हे समान लैने गी, टाफी टिक्की, मुरमुरा, मूंगफली, बिस्कुट। सनफीस्ट दा बिस्कुट 1 रपेऽ दा होंदा हा, जेह्का अज्ज 10 रपेऽ दा ऐ। वैसे सनफीस्ट बंद गै होई गेदा ऐ, हून ओह्दी जगह पार्ले जी आए दा ऐ, पर सनफीस्ट 1 रपेऽ दा बिस्कुट लैने अस जंदे हे। एह् जेह्ड़ा बूह्टा ऐ, एह् अज्ज बी इत्थुआं दी नशानी ऐ, है ना। हून एह् जेह्कड़ा एह् रस्ता, इत्थै अम्बे दियां माकड़ियां जेह्कड़ियां न, बड़ियां जैदा खाद्धी दियां, इन्नियां जैदा खाद्धी दियां ना, मेरे कोल कोई बी लफ्ज नेईं ऐ। एह् जेह्ड़ा रस्ता, इत्थुआं इक रस्ता उप्पर जंदा लोकें दे घर। अस एह् अम्बै दे बूह्टे हेठ बौंह्दे हे, है ना, ते माकड़ियां खानियां। एह् अम्बै दा बूह्टा, इत्थै बी अस बौंह्दे हे। मतलब अज्ज ओह् जेह्ड़ा ऐ ना, परानियां यादां ना, कसम करियै आखा ना, दिलै च चेता आई गेइयां न अज्ज। जिन्ने बी मेरे भ्राऽ न, जेह्ड़े एह् स्कूल पढ़ियै गेदे ना, इक बारी जरूर सनाएओ कमैंट दे बिच, क्या परानियां यादां ताज़ा होइयां न जां नेईं होइयां न। इत्थै कूह्ल होंदी ही पैह्लें, हून ओह् कूह्ल निं ऐ। जिस स्कूलै बिच अस पानी लैने गी औंदे हे ते ओह् उत्थै पानी पींदे हे, ओह् उत्थै होंदी ही कूह्ल। मिगी लग्गा दा अजें बी ऐ, अजें बी ऐ दोस्तो कूह्ल। सामनै ओह् तुस दिक्खा करदे ओ, एह् कूह्ल ऐ। एह् कूह्ल ऐ, अजें बी बनी दी ऐ, मगर हून एह् मिगी लग्गा दा भज्जी त्रुट्टी गेदी ऐ। ओह् जेह्कड़ी कूह्ल ही ना, ओह् इʼयां दा निं औंदी ही फिरियै, इʼयां दा निं जंदी ही, ते थल्लै जंदी ही कूह्ल, मगर हून ओह् कूह्ल निं ऐ। एह् ओह् पराना रस्ता ऐ, एह् पराना रस्ता अज्ज बी ऐ। तुस दिक्खी सकदे ओ कूह्ल, अजें बी कूह्ल ऐ। एह् दिक्खो, इत्थै अस बौंह्दे हे। एह् साढ़ा बौह्ने दा अम्बै दा थड़ा होंदा हा। एह् कूह्ल होंदी ही, कूह्लै उप्पर बौह्ना, पैर पानियै बिच पाने, ते इत्थै अस बौह्ने, पूरे इत्थै बौंह्दे हे। एह् जेह्ड़ी इत्थें तक्कर बाउंड्री होंदी ही, एह्दे अंदर पूरा बच्चे जागत अस खेढदे हे। मतलब अज्ज मता गै ज़्यादा मतलब इʼयां लग्गा करदा ऐ कि जेह्ड़ा पराना स्कूल दिक्खियै ना, में दिलै च ना सकून। एह् स्कूल निं हा, एह् साढ़े बास्तै मंदर ऐ। और मंदर मनदे हे। कुछ जागत पढ़ी लिखियै अग्गें नौकरियां करा करदे न, कुछ बेचारे रोज़गार, मतलब ध्याड़ी बी निं ला दे हैन। मतलब कम्म काज अपनी जगह, हर मुड़ा इत्थुआं, कुड़ियां इत्थुआं, हर जगह सैटल न। एह् जेह्ड़ा स्कूल ऐ, मतलब अज्ज परानियां यादां मतलब चेता होई गेइयां न। हून में तुसेंगी अग्गें दसगा, जित्थें तक्कर असेंगी, मतलब इत्थें कम्म बी लग्गे दा लेबर दा, अजें बी कम्म चला करदा ऐ। अगर ओह् असेंगी आखगन, परमिशन देङन, ते अस अग्गें होर तक बी वीडियो बनाइयै तुसेंगी पूरा दसगे। ते अस तुसेंगी उस कमरे बी दसगे, जेह्ड़े कमरे बिच अस बौंह्दे हे, अगर ओह् परानियां नशानियां रेहियां इत्थें तक। एह् दिक्खो, एह् परानियां यादां अजें बी हैन। एह् परानियां चीज़ां अजें बी इत्थें हैन, इंʼदे बिच कोई तब्दीली निं ऐ होई दी ऐ। तब्दीली एह् होई दी ऐ, एह् जेह्ड़ी बिल्डिंग ऐ, एह् नमीं बनी दी ऐ। ओह् सामनै रस्ता ऐ, ओह् नमां बने दा। एह् बाथरूम नमां बने दा। एह् पराना, एह् सारा पराना। बिच पराने रस्ते बी हैन। मिगी लग्गा दा उʼनें अग्गें जान निं देना ऐ, मगर फ्ही बी में तुसेंगी दस्सी ओड़ना जूम करियै। उप्पर दी बक्खी तुस दिक्खा करदे ओ ना, जित्थै झंडा चढ़े दा, झंडा लग्गे दा, ओह् आफिस ऐ। ओह्दे कन्नै गै सैवन्थ दा कमरा, एट्थ दा कमरा, नाइन्थ दा कमरा, एह् कमरे होंदे हे जित्थै अस पढ़दे हे। एह् स्कूल ऐ, मतलब गौरमेंट हाई स्कूल खैरल। जिस बेल्लै अस आए हे, उस बेल्लै मिडल स्कूल हा। मिडल तू फिर एह् स्कूल जेह्ड़ा ऐ हाई बनेआ। हाई बनने दे बाद हून एह् हाई स्कूल ऐ। एह् इत्थै गड्डी लग्गी दी, इत्थै कम्म लग्गे दा ऐ। नानू ओड़ेआ में एह् स्कूल कमरे बिच। एह् साढ़ा कमरा होंदा हा, इत्थै अस बौंह्दे हे। एह् अजें बी डैस्क लग्गे दे न, है ना? एह् बी कमरा ऐ, इत्थै अस बौंह्दे हे। एह् पानी दी टैंकी अज्ज बी परानी नशानी ऐ। एह् परानी टैंकी अज्ज बी ऐ इत्थै, एह् निं हल्ली ऐ। बाकी इत्थै चार दुआरी पैह्लें बी ऐ ही, हून बी ऐ। एह् कमरा होंदा हा, इत्थै अस बौंह्दे हे। एह् जाली अज्ज बी फट्टी दी ऐ। एह् परानी जाली ही, फट्टी दी ही ना, एह् अज्ज बी फट्टी दी ऐ। एह् तुस दिक्खी सकदे, इत्थै अस बौंह्दे हे, है ना? एह् स्टाफ रूम ऐ, ते स्टाफ रूम एह् उʼऐ पराना, सिर्फ एह् चीज चेंज होई। ओह् आफिस, ओह् अज्ज बी पराना ऐ। मतलब इत्थै एह् बूह्टा, बड़ा बूह्टा, एह् अपना शायवान दा बूह्टा अज्ज बी ऐ, होर ओह् बूह्टा इत्थै अज्ज बी ऐ। मतलब परानियां यादां अज्ज बी इत्थै हैन। और मेरे भ्राओ, कमैंट दे बिच ना जरूर सनाएओ कि तुसेंगी एह् स्कूल, कोई बी स्कूल ऐ, कोई बी जागत पढ़दे, कुड़ियां पढ़दे न, स्कूल कदें जिंदगी बिच ना माह्नुएं गी भुलदा निं ऐ। और एह् मेरा स्कूल ऐ ते में पढ़ेआ, एह् मिकी बी निं भुल्लना। जेह्कड़े बी मेरे भ्राऽ, भाई, सज्जन, मित्तर दिक्खा करदे होङन एह् वीडियो, जित्थै जेह्ड़े जागत इत्थुआं पढ़ियै गेदे होङन जां फिर पढ़ा करदे होङन, ओह् जरूर सनाएओ। अगर तुसेंगी एह् लौह्की हारी वीडियो शैल लग्गी होग ना, कमैंट दे बिच जरूर सनाएओ। स्कूल दियां यादां जेह्कड़ियां न ना, ओह् अज्ज परतियै ताज़ा होई गेइयां। जै हिंद, जै भारत।